Pwøj ba mø Jwøk Yëso Krïstø wë, kipe cyäng men, cyäng Jwøk, cyäng a tyam thøø Yëso Krïstø wë, ka dwodhø mal. Ba cyäng me bëër gø teg car, kì bëëd mi wa ji møg-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Ba cyäng me bëër gø teg car kinni jammì pëdhe, kì cyäng menani thyew. O wëgwa Jwøk. Ba cyäng me bëër gø teg car, kinni o wa ryebba yi ka ákyel, kì nywag men-a nyi muuj en. Cyäng menani, da ji me gïïr, me nudd anan. Ma jäddi ki yöö, kipe kinni o ge nywag gen. Kì buri Jwøk kyeel, kì keng Jwøk ka ja bëëd ge bän. De pwøj ba mø gøn kipe kì thyew. Áyäbø ki yöö, me nywage ki yïn. Cyängani, gïjø men-a a yï gø kääl-a ba kwøbb-a kì kenyani dicängtïn. Ba kwøbb-a øör Yëso piny. Da jammì me gïïr ma ágöögø kì øör Yëso piny. O ya dwa kinni o yïn, yuu kwäjji Jwøk ki yan. Kì bøle men-a kedhwa en. De kang-a bëëd kinni wan wu cägi kedhi bøle døøj kinni, wa lïngwa ki wör, yi kali ji møg-a cägi ki wör, o lïngwa kyeel kì ri nying Yëso Krïstø wë. Øör piny dicängtïn, en rödh arur bënn kì kömi piny. Mani yïddi tegø, øör piny kì Bethlehem pa Debïd. Øör piny dicängtïn, en rödh arur bënn kì kömi piny. Mani yïddi tegø, øör piny pa Debïd, øör piny dicängtïn, en rödh arur bënn kì kömi piny. Dicängtïn, en rödh arur bënn kì kömi piny. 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 Gïdhi tyel-a, gïdhi muuj yi jwøk ga ngï ji, gïdhi nyudhi wa keny-a øör wë piny. Gïdhi tyel-a, gïdhi muuj yi jwøk ga ngï ji, gïdhi nyudhi wa keny-a øör wë piny. Wör menani, ba wör ma cagø yi dhanhø men-a cagi e köbba yi kwøbb-a øör Yëso piny. O dicyängtïn wör menani kääl yan, kipe kinni o lïngwa kyeel. O ya dwaddi bënn be nywagø kì kwøb møg-a nuddø kì wör menani. De wïtung men-a nywag yan kì wör menani, ba wïtung me bëër gø tegø kinni o pyëw yi cïbbi piny kì ri køn. O yï lïng. Kipe kinni wänyi Jwøk ca kwøbbi kinni, keløg da dhanhø me yïddi yïdh me lïng. Keløg da dhanhø me yïddi yïdh me lïng. Wiy lïng. Kì wïtung ákyel, ca kwøbbi kinni, e gyëdh ya kömi dhanhø men-a nyi rang wäny ki ji møg-a nyi lïng kwøb møgani. Ba gyëdh, ya ngäny wøw kinni yïn yï ba gyëdh. Kipe kinni kì yij lïngi mi ki wäthi kedhi yøw. Da gïjø men-a óköbbi yïn yi Jwøk kì yij lïngi menani. Acäng-a kwøb møgani yöö a kwøbbi gen. Ócuggi bëëd kinni yööni nuti gamø pyëwí. De keny-a luny ge ki lïngi yïn. Da yöö ma luny yïn ki köbb-a Jwøk. Yöö a bï yi mal, o yï lunyi lïng ki kwøb me nuti lïngi yïn kì yi leba. De kì bang keny-a lïng møg-a kwøb yan, møg-a köbbi ya yïn. Keny-a lïng gen, møgani ánywøl ki kwøb møgø kì pyëwí. Menani bene gïn-a kømmi ácwäl kinni ba gyëdh, kiberi yï ngan-a lïng. Kipe kinni kì yij lïng. Dhanhø men-a ámuuj yïdhi kinni ólïng ki wöödni Jwøk. Nyi ca Jwøk yi nëngi ki yöö, kipe kinni ójwøk thyew. Kedhe kööbø kì yethi, yi yethi yïdhi gøn, kì pyëw mi, yi pyëw gøn. Kwøb møg-a lïngi yïn kì yïa, møg-a nywag yan. Kwøb møgani, yethi gø ócuggi yiebø Jwøk kì pyëwí, ka yï lïng. Ka yï lïng ki kwøb møn-a ókwøb yan. De pa kwøb yan ágöggi ba yöö, men-a wëy Jwøk, o yï köbb en, ki me nuti kinni lïngi cyäng ákyel. Men-a kømmi wäny Jwøk kinni gyëdh, ya kömi ngan-a lïng. Keløg da dhanhø me jedi yïth me lïng, wï lïng. Wänyi rangø ki wäny kwër, kì kwøbb-a øör Yëso piny. Yëso Krïstø wë, ba kinni cyäng-a pädhi piny, cyäng-a pädhi piny, ba kinni bëëd e bong keny ma pädhi piny ma døøj. Yi pädhi piny lwag dhøg. Ka rang yïn kì yij wäny men-a cwøl-a Luk, wäny-a ágwed Luk, men-a kööb kì øör-a øör Yëso piny. Kì ryeew gen, kwan mø nyingi thønh 7. قال: فولدت ابنها البكر، فولدت ابنها البكر وقمطته وأضجعته في المذود، إذ لم يكن لهما موضع في المنزل. Yëso, cyäng-a øøri piny, cyäng-a pädhi piny, mayi gøn, ba kinni yi mayi gøn ábëëd e bong keny pädhi piny. Ájäd ki keny pädhi piny. Ka keny-a áyod, áyod kinni o áyod yi Meri ge ki Yosep, ba lwag mi dhøg ki dyëg. Lwag menani en a áyod, e yij gøn bong ji me bëëdø kì yij gøn. Ama kwëy møg dyëg ki dhøg, dyëg gen kääl gen, ge kedh be kwëyø ki dyëg møg gen. Kì bang menani, bene nya keny-a áyod gen, kinni kenyani ge cuggi pe kenyani. Jamm-a ácwöb kì wangani, ba jamm wiya døgi cad mødi. Ba kinni da ädh ma bëëd nud kì wangani, ma jaggi kömi läb. Ni mi ka jaggi kömi läb dicyäng kì ji møg-a jaggi. Ba kinni ädh menani ákän wäg ki cigg. Kinni ji bënn døgi käjji gen. Käjj-a ba myër gen, käjj-a nywøl gen, ayøl piny mi gen. Dhanhø bënn døgi piny me. Dhanhø bënn døgi keny-a ápädhi piny, ayøl wïj gøl gen. Yi okwøb møgani keny-a ákääl ge wäg kì ädh menani, yi gø kääl o ka bëër jammì ádäg. Yi gïj men-a mal, dwaddi lidh kwan ji møg nud kì yi pödh bënn. Yi pödh men-a yi kömi läb men-a jaggi gen, dwaddi lidh kwan ji bënn. Ryeew gen, yi dwaddi kinni oyïddi ki yöö, o kipe yöö men-a gwaj gen á ngïny adi ácïb en, o ji gwaj ki ngïny møgani. Ka wum kwan ji ki yod bënn. O ngïny møg-a ba gwaj men-a nyi gwaj ji, o gø kwøb en. Däg gen, ba kinni ábëëd e dwaddi kinni o yïddi ji me kïdhi en, mø gwøge ba dej, me ba mïri me, me kïdhi en, ji møg-a ba dej, mø nyag liny gøn. Dwaddi ji kì gwed menani, kwan ji ceg-a yod kì gwed menani, nyingi ji, wun ji ceg-a yod. Bene gïn-a ágwøg yi ädh menani, bene gïn-a áwëy yi ädh menani, jammì ádäg møg gen a wëy yi ädh menani o kän wäg ki cigg. Ka ji köbbe bënn gøn kì läg me, kinni dhanhø men nuti keny-a di yïn, døøg keny-a nywøl yïn. Døøg keny-a nywøl yïn. O yïn kì kenyani, o nyingi gwed kì wïj gulun, men-a nyi kømmi ki dhø bwöny kì cwøll-a ihsa. O jammì møg-a bëër gø gïni ba jammì ádäg, gen a kwøb ya nanø. Kì kenyani, ji døg yethi käl, ji døg, ji dhwödh. Dhanhø kedhe kun-a keny-a ba kej gøl gen, kej ka dø pödh gen. Kì kenyani, e Mary ge ki Yosep thyew, ge lunyi kedh ge kì pa gen, pe David, wïj gøl gen. Kipe kinni ge dhanhø gwed wïj gøl gen. Keny-a wädhi kì kunani, ji møg-a yud kì kunani, ji møg-a yud kì kunani, ba kinni pac ápänge ji. Pac ápänge ji. Pac ka ápänge ji, ba kinni waad bënn. Waad møg-a nuti kì, møg-a yudi pac kenyani, käl gen ágöggi mø ádhïng. Käl gen ádhïng. Ji møg-a ábï kun di gen, ji ni ájäd ki käjji me bëëd gen, kipe kinni käl ápang yi ji. Kì bang menani, en a ájäd yi Mary ge ki Yosep ki keny me pe gen. De ba ngø cøn a pwönywa kì yij ør-a ør Yëso piny kì yij lwäg? Á ngø pwönywa Jwøk kì ør-a ør Yëso piny kì lwäg? Á ngø pwönywa yi jammì møg-a kälø yi ji, møg-a ji käl pödhi meg? Ji ákänni ki dhab, ka ge känni ki bokur, ka ge känni ki mur. Jammì møg-a kälø yi ji møg-a ge känni jammì ádäg. Jøg-a bï, a rum cungi piny kì bøli Yëso Krïstø wë, ji mø ákääl pödhi cwøll-a pödhi nyi tul wäng cäng, banu al-Mashriq. Ji møgani, a jammì mø ákääl ge jammì ádäg, jammì møgani ge wøng-a. Jammì møgani, gen a yï ge kääl-a dicyängtïn, o wa nywøg gø kì yij gen. Kì yij løny menani, jammì gøgg-a bënn, ba kwøbbi kwajji jwøk. O møg-a nyi kääl-a mal, ba kinni o yïdhe ki yöö, o yï kwajji jwøk, a yï ngany wø kì yij kwajji a bene ngø. Gïn-a ácwöb. A pödhi Yëso piny kì yij ød lwag. Lwag me di lajji dhøg, lwag me di lajji dyëg. Mary ájäd. Ki keny pe pyën men-a cïb gø nyaag gøn. Mary ájäd. Da gïjø men-a nyi cyämø yi dhøg. Ya gïjø menani en a yø pyël Yëso Krïstø wë. Kwøb møgani, ge köbbi mëggi bënn, møg-a dicyängtïn. Kwøb møgani, keløg ge kääl wa, ka ge kän ba ngø a pwöny wa jwøk kì yij ge dicyängtïn. Da mëggi me gïïr, kì yij pödhi piny mi gen. Kwøb møgani, ci e ka lor. Mëggi me gïïr kì yij pödhi piny mi gen. Bong ji ma kønyi gen. Tyëng-a røm gen. Tyëng-a røm gen kinni ge di kønyø yi tyëngani. Ge nuddø ki kønyø yi tyëngani. Tyëng-a røm gen kinni ge di kønyø yi tyëngani. Ge nuddø kønyø yi tyëngani. Kipe kinni Mary, ge ki Yosep keny-a ákedh gen panhø cwøll-a Bethlehem. Meni bene pa gen. De kì yij pac kenyani, bong dhanhø. Bong dhanhø ma køny gen. Bong dhanhø. O ba lidh kì yij Cøl. Ba kinni dhanhø ka kay en, nyi kay-a gøl gen. Kipe kinni o käl yi mayi gøn. O käl yi waddi gø møg-a cäg bënn, kì døøj, kì ri gøl keløg ányi men, kì yij kal kenyani. Anan, Mary, kayi gøn. Ájäd dhanhø ma cungi ki gøn. Kayi gøn. Bong dhanhø ma cungi ki gøn. Bong dhanhø ma göggi ki men-a bakur ki rey yøw. A yodi kinni ji møg-a bï-a kääl, jamm-a kääl gen, ge kääl-a jamm-a ádäg. Bakur men-a kääl gen. Bene bakur menani en a wil yøm lwag men-a budø yi Mary. Lajji dyëg møgani, ki lajji dhøg møgani, ki wär ge bënn. Ba kinni, yøm jammì møgani, ge wil-a gïj men-a kälø yi ji møg-a yel bakur men. Da gïn-a cwøll-a mur, mur men-a kälø yi ji møgani thyew. Ba gïj me nyi madh yi dhanhø dhaj men-a pödhi piny, kipe kinni räm men nyi bënn nuti kì ka wum dhanhø ki pödhi piny. Bene yath men-a nyi wëgg dhanhø dhaj men-a kay. Bene gïjø men-a nyi mëggi ogø madh en, kipe kinni álöm men-a dwøng cungi en. Gïjø menani, ágwøg jwøk kenyani, Mary ámujø ki gïï piny me madh en, kipe kinni álöm mi wiada gø nwøng en. Dab men-a ákääl, ákääl kipe kinni, bene gïn-a óköny gø yij gøn, ama ge ba men-a ódhwödh, ge ba men-a ókedhi pödhi rïp. Kì bang cyäng keløg ka rang wänyi mini døø ca yodi kinni, ka wum Yëso ki ør piny, bang cyäng me nøgani, ge göögi ma ákedh, ge ke pödhi rïp. Dab menani, ba gïjø men-a áköny gen, óköny gen kì pac men-a ókedh gen. Dab kì wangani, pär ki omla men-a kømmi dicyängtïn, ngïny men-a kømmi cwøl-a dollar dicyäng. Ca cuggi kääl ka kïdhi kunni keny-a kedh yïn, e nudd cingi, ka kunni ka lwängi ki wil. Kì wangani, dab men-a ákääl ji ákääl yi en, ba gïjø men-a áköny gen. Kwøb møgani, ba kwøb mø nudd yi wänyi, møg-a cobbi ki ber Yëso Krïstø wë. De kwøb møgani ge pwöny wa ngø? Ba ngø ci wa pwöny, apwöny wa yi Yëso kì kwøb møg? Yi cyäng ákyel, yi pëgg piny, yi pëj kinni, á ngø pwönyi yïn yi kwøb møg? Kwøbbi ji, jamm-a ákääl, jamm-a ádäg møg-a ákääl en. Kwøb møgani, jamm-a gïïr ni mø pwöny kì wa. Da tyëng män møg, me nudd dicyängtïn. Cyäng-a ápädhi piny. Cyäng-a ápädhi piny. Ji møg-a ákønyi, pädhi waddi gøn. Pädhi waddi gøn. Men-a ji møg-a ácungi gøn, ji møg-a ákønyi, ba ji me läw. Ji me läw, ni mi ka bene ji møg. Ge bï ge käl-a pödhi meg. Bene ji ábï, ákäd ki jammì møg-a áköny Mary, ákäd ki bakur, men-a løg yøm ød, løg yøm ød lwag dyëg, men-a bud en. Bakur menani, en a kïdhi mac, en a kïdhi mac wär mø dyëgani. Bene bakur menani, en a løg yøm ød menani. Da ji me gïïr, da ji me gïïr, keny-a ápädhi ge piny, keny-a ápädhi ge piny. Ge nudd óköny, ge nudd óköny yi ji møg-a røm gen. Ócuggi bëëd kinni nudd óköny nyimen. Kipe kinni, Meri kenyani, yïd a nyimen me nudd. Yïd a nyimen me nudd. Yïd a nyimen yag cwøw ki wuman. Yïd a gøl gen, yïd a waddi gen, waddi gø nudd. De, kì pädh mi gø piny, bong dhanhø me nudd kì kelli waddi gø møgani bënn, ma bï ma cungi gøn. De, dhanhø men-a ábï, ba ngan me kääl keny me läw. Gïjø menani, pwönyi dhanhø men-a ápädhi piny dicyäng tin. O en kì yij pädhi mi gø piny, nuddi ki køny yi waddi gøn. De men-a ji møg-a läw, tyëng nyi kømmi cøl kinni men-a ngat päl, walà ngan me pädh, men-a wël, en a bï a køny yan, en a bï a cung yan, a cung ki yan. Kwøb møgani, ge pwönyi yïn kinni, wädi meni dwaddi köbben, wädi menani, kipe kinni Yëso, kì keny ka álidh gøn kì tyëng gøl-a Meri, bong dhanhø ma cungi gøn. Dicyäng tin, wäd møg-a pädhi piny yi mëggen. O, wäd møgani, ge wejø yi mëggen. Kì men-a wänyi, walà ówiya wïyi, nyimïa, bong dhanhø ma cungi yïn kì kelli gen, kinni tek, bong dhanhø ma køny yan kì kelli gen. Bong dhanhø ma cungi yan cyäng-a, men-a cyäng-a pï me lwøg yan, bong dhanhø kì kelli gen ma muuj yan. Kì kenyani, gïjø menani, ji møg-a pädhi piny ki pädhi me pär menani, pädhi me ápädhi Meri piny en. Ji møgani ge nudd dicyäng tin. De wäd menani, ca ge ki köbbi kinni, dwöög løw piny. Dwöög løw piny, ki ber jini. Kipe kinni, ji a kømmi wën kinni ge ba tyëng path, møg-a göggi wun. Møg-a kønyi wun, keløg gen a kän ki pï møg-a lwøg wun. Walà gen a kän ki gïï piny men-a kønyi wun a yøl gïn-a cam yïn kì ka bï a pädhi piny. Jwøk dwaddi kööb kinni, bene en a göögø kì pädhi jini. Cyäng ákyel, da nyan nyøn thïn, keny-a ápädhi piny me yø. Nyingi ámuujø tyëng gøl gen. Kinni nyanyelani, nying gøn cwøl-a Olimi Ngøny. Kì kenyani, nyanani, nya wäd gøn ácag kinøw kinni, e tyëng gøl gøn, kinni nying gøn cwøl-a Olimi Ngøny. E gen kì cwöd menani, kì cag menani. Ge gaj-a nyalani, nyaladi nya wäni, nyaladi nya nyalani. Tyëng gaj-a nyalani kinni nya nyalani. Men-a bong gïj ma nud me cïbe piny. Kipe kinni, keny-a ápödhi cïg gø piny. Gïjø ma gënne ki kääl. Gïjø ma gënne ki kääl. Me gen kinni okøny cïg gø men-a pödhi piny en. Ba kinni bøgøn kinni teg. Tyëng gøl-a nyani ba gen a cï cungi ki gøn. Gen a cï cungi ki nyar gen. Gen a køny nyar gen. Ki kenyøni, ka yodi cud møgani, ba kinni ba gïn rac, men-a cub, a cögi nuti gwøgø e wïy nya nyalani. Nya nyalani ka cwøli kì kal ki nying møgani. Ba kinni nya nyalani. Ca gïn-a ágwøg wïy gøn ki paar. Gïn-a ágwøg wïy gøn, en a paar en kì bøl kenyani. E nya nyalani, gïjø men-a paar en, ba gïn-a ágwøg wïy gøn. Ka yïddi wøn ki me nya nyalani. Áköög kì men-a nya wäd-a, men-a cag nyingni. Men-a nyingni ge cï lunyi gwøg kì ri gøn. Nya wäd-a anan ádhwödh. Men-a nya wäd-a anan bong gïj me nud. Kwøbb-a yi ba köbbi gøn. Bong gïj piny me nud yï ma yod yan. Menani, nya nyalani nying-a cag yi thyew ge lunyi pödhi yi gøn. Ge lunyi gwøg kì yi gøn. Ádøge bong kwøb me yi gø kì yi gøn. Ki keny, ya ca yï köög kinni, ji nud. Ji nud ma pödh piny. Ji nud ma pödh piny. Kì yi pödh mi ge piny. Keny-a áum ge pödh piny. Ji ngäji gen. Ji ngäji gen kinni ámen a cungi gøn. Ámen a ba wad mi áyode kì men-a ba wad gen. Áyod gen kinni ámen a cungi gøn. Ji møg me gïr, ka áum ge pödh piny, ge yïddi ki tyëng mään ma kwany-a pëthi gen. Kì bang ka bëëd kinni ji møgani ji a øm gen, kì ba wadi gen, ji ni nu bëën be cungi gen kì yi pödh mi ge piny. Yëso kì kenyani, ca ji ni ki köbb kinni, wun, lïdh wun, e gïjø men-a cwöb kì yi Meri. Gïjø men-a cwöb kì yi Meri. Keny-a ápödh kì ya piny. Meri, ámen-a kønyi? Ámen-a muuj ød gøn? Ámen-a muuj ød gøn kinni ópödh piny yi Meri? Ámen-a känni ki pï? Ámen-a göggi Meri? Ba kinni lïdhø yi Meri. Á ngø ágwøggi yi ji? Kwøbb-a köbbi nya wäd yi en. Yëso ca kwøbbi kinni lïdhi yi gøn. Ba ngø áköbbi yi Meri ki beri ji ni? Gïjø menani, pwöny-a yïn, yïn dhanhø me nuddi, a nuddi göggi waddi, nuddi göggi waddi, yïn nuddi göggi waddi. Cyäng-a ápödhi piny ki gïï piny døj. Gïn ócungi yïn. Ba kinni, lïdhi gïn døj. Ji a cungi yïn, ba jwøk ki ree, en a gwøg gwøg møgani, kì pëthi ji ni. Jwøk a cungi yïn. Keløg a ji ni ócungi yïn, ji møg-a ba waddi. Gen ni ócungi yïn kì yi pödh piny mi. Yëso ca yï köög kinni en a cungi ki yïn. Kipe kinni da ji ma tïnge mal, ka ji ni bëën, ka yï køny gen. Menani, ba gïjø men-a pwöny wa yi kwøb møgani dicängtïn. Kidi, dicängtïn, da bayi me nuddø yi pödhe. Da liny ma nyagø yi pödhe. Ji e taay, ji e kedhi käj me bän. Ji, liny me ga cwöb pödhe en. Ji kïdhi käj me ba käj orang. Nywøl nud me pödh piny kì thadhi yien. Mëgg me gïr nud me pödh piny kì thadhi yien. Anan, thyew, mëgg me gïr, käj a ge bëëd a yeth mucem, yeth keem. Käj ni bënn, ba käj orang. Kì yeth käj ni thyew, ge jäddø ki waddi gen ma cungø ki gen, ka pödhi piny. Bong dhanhø ma kønyi, a jädhi ko gödh me kum o nya gøn, a nya gø thyew, a møg-a ko gøn. Jammì gïr, nu ma bï pyëw gøn. Kì yij ryäg men-a cub en. Yij ryäg menani, mëgg me gïr, nu ma pödh piny kì thadhi yien. Kì yij ryäg men-a cwøl wa dicäng cwøl wa bayi, liny a cung. De la liny mëgg ma lunyi bënn cwøl wa bayi. Liny menani thyew ji cyed en, kì käj-a bëëd ge thyew. Ji me gïr, nud me bënn dicängtïn kì käj-a bëëd ge anan. Gen, ge dwa pödh piny. Mø kì kelli gen, árum ki pödh piny. De, dhanhø ma cung ki gøn. Bø gøn. Yi kelli tyëng ba waddi gøn. Yëso ca kwøbbi kinni, Yan, ya cungi yïn. Yan, gïn-a köbbi yïn en ba kinni, dwög law piny, ki ber jini. Lïdhi ya, gïn-a göggi yan. Yïn a wäd thyew. Yïn a ba wäd. Walà yïn a ba nyi. Men-a köbbi kì yi mayi, men-a köbbi kì tyëng gøl-a mayi, ni mi ka cag nyel-a tïni, kì tyëng gøl-a mayi gøn, kì nying ocwøl-a ólïmø ngany. Yïn kì bøl kenyani, Yëso ca yï köbbi thyew kinni lïdhi ya. Keny-a pödhi ya piny, ya pyël piny, ya pyël men-a yije, gïjø men-a nyi cyäm e dhög ka thwäy. A nyi cyäm ki lum, men-a gïn-a yø pe, a pyël yan piny. Lïdhi ya gïn-a göggi yan. Yëso ca kwøb ki nywøl, møg-a köbbi yi mëggen, ki ber tyëng käl gen, møg-a nu cungø ki gen. Keny-a pödhi ki piny yi mëggen. Ba gïj me ber gø teg, kinni o kwøb møgani ge kwanyø yïn, o yïn, yï kwajji ki jwøk ki ber yi. Yï kwajji ki jwøk ki ber pyëwí. Ngänywa kinni ka yi bwöb. Dhanhø keløg dhanhø men-a kwong, nyari men-a kwong yi pädh piny. Kì yi wäny jwøk. Ba kwøbbi kinni orang. Mi ka yi, nyi bëëde ba yööd. Keløg ba yööd. Orang. Mi Meri kenyani, ka yi gøn. Kì ka yi gøn. Bong dhanhø ma cungi gøn. Kì kelli wat gø bënn. Pädhi bong dhanhø ma nëngi pï ket. Dem na dhanhø ma muuj ød gøn. Kinni wiy ød amen. O pädhi piny, ka yi bwöb men. Bøgøn. Bøgøn. Ka bënni wïtung di Yusif. Kipe Yusif kì bøl kenyani en a ba jal gøl Meri. En a gwøg nyum mi Meri. Wïtung gøl gen. Bong dhanhø. A kwøbbi kenyani. Is lam yakun lahuma mawdi'in fil manzil. Bong dhanhø kì wïtung Yusif ma muuj. Kinni, kì ci Yusif. Pädhi piny buti gøn. Walà pädhi piny kì ød gøn. Bong dhanhø ma muuj kì wïtung Yusif. O bong dhanhø ma muuj ød gøn kì wïtung Meri. Wäthi tunge gen-a yøw. Bong dhanhø kelli ji møgani. Bong dhanhø kelli ji møg gen-a yøw. Wïtung Meri ki wïtung Yusif. Bong dhanhø mø nud kì kelli jini. Bong dhanhø ma muuj re. Bong dhanhø ma cung. Bong dhanhø ma kuny. O gïj menani ca yï köbbi kinni yïn yøl may. A nuti kì ken jwøk dicängtïn. Keløg kì yi pädhi piny mi. Wïtung jal gøli. Bong dhanhø ma cungi yïn. Walà wïtung gø lun. Bong dhanhø ma cungi yïn. Yëso ca yï ki köbbi kinni, lïdhi ya. Lïdhi ya. Ka yï lïdhi yi Meri. Ka yïn dwöög lawi piny. Dwöög lawi piny. Kipe kinni yïn kiri da ji me ngänyø yïn, ma bï ka ge cungi yïn. Jini ba yan a kääl gen. Ba yan a nëngi ki pyëw, men-a ywängi yethi gen. A bëën gen ka yï wäti gen ki pï. Ba yan a nëngi ki ywøg yij, ka ge bëën, ka ge kän ki gï piny, ma camø yïn, e ying-a ød. Yan a köbbi yïn dicängtïn ba kinni, dwöög lawi piny, ki ber jini. Dwöög lawi piny, ki ber jini. Gïni løg-a gwøg-a yïn, men-a nyodhe kinni, kwøb møg-a nud ki wänyi kenyani, ge pädhi käj gen, kì bëëdi, kinni ki dyër, lawi dwöögi piny. Meri, lawi gø dwöögi piny, ki ber ji møgani bënn. Law gø dwööge piny kì ber tyëng gøl gen. Law gø dwööge piny kì ber tyëng gøl a Yosep. Law gø dwööge piny, e Meri. Kì ber ji bënn, møg-a nu cungi gøn, keny-a pädhe piny. Yïn o, yïn. Ji møgani, ji ni thyew gø cubbe gø mø thøø nø thyew. Ji møgani, ji møg-a di göggi yïn. O ji ni nu mïdhi pyëwí. O ngø ge mø thøø. Yïn oköbb-a nyari, yïn oköbb-a wädi, kì men-a nget, men-a gïj ma gwøg gen. Curbø ma kääl en, me mëggi yan ni bøgøn. E ying-a ød ki yïn. Ka wäj møgani wädi, ka wäj møgani nyari. Á ngø o gwøg møgani kì yij pyëwí. Á ngø gwøg møgani kì yij pyëwí. Møgani kì yij pyëwí. Manyni ca pëgre kì, o ca gwøg, ca pëddi lyel kì yij pyëwí. O manyni ca lunyi keth ca e gwal ki pyëw nyanyari menini, keløg ba nyandhaj, o løg ba nyal jal. Kì bøl kenyini, ábï tungi gïn. Ca lunyi käbbi kämän. Ni keny-a käbbi tyëng gøl-a nyanyal-a kømmi-a tin. Kinni, ácagø tyëng gøl-a may gøn, kì nying märø ji. Kì kenyini ka lïnggø nyingini. Ba kinni, ci a yod en kinni men-a tyëng nø ya. Ge ba ji, ma nëngi yan ki nying märø ji. Ca rumø kinni, wiya, bong gïj ma göggi yan, bong gïj ma göggi maya. Kì kenyini, kwøbb-a kømmi may menini, kì bøl kenyini. Kwøb møgani, áwiya, nyanyal ni, gööga, e ba dhanhø, me pyëw gø rajø, ki beri ji, møg-a nu göggi may gøn. Ki beri ji, møg-a nu køny may gøn. Ki beri ji, møg-a nu cung ki may gøn. Ki beri ji, møg-a nu cung gøn. Rajø pyëw, en a mac gøn a kodhi kenyini. Di Yëso ca kwøbbi kinni, yïn, dwög law piny. Wuö wiya, ya kwäj kì bøl kenyini, ki be dhanhø men-a ngänyi yïn en. Ki dyër, e yij path mi gø piny. Ji møg-a røm me bënn ba waddi gøn. Ji møgani nu cungi gøn. Di da ji mø ngänyi en. Ji ma bï ka ge cung ki ber, ka ge cung ki gøn. Wuö ya kwäjjø kinni wiy dhanhø men, wuö Jwøk, nëngi yïn ki wang. Me lidh en. O nëngi yïn ki pyëw me ngij en. O møg gø ngij en. O pyëw gøn, wuö Jwøk, yïëy ki kwøbb-a köbbi kinni, dwöög law piny ki beri ji. Ka wiy law gøn, gø dwöögi piny. Ya kwäj wuö Jwøk ki beri nywøl møg-a nywøl kì thädhi yien. Wuö, nywøl møg-a nywøl yi mer gen, e bong jammì ma køny gen. Wuö wiya, møg-a jäddi ki ógudh, møg-a jäddi ki keny-a bud en. Ya kwäj wuö Jwøk kinni, kede møg-a pëth gen nan, kede møg-a kääl kì jamm-a cyäng-a pädhi piny-a jäddi dhanhø ma kønyi. Kede menani wuö Jwøk cingi mi, wiy cingi, ócïb yïn keny-a di kenani. O kede menani oyiel yïn. Ka wiy nëngi yïn ki pyëw me dwöög gø law gø piny. Wuö yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwäj wuö Jwøk. Ji møg-a ngäny wöw kinni da ji mø path, ji tyëng path-a bï-a cungi gen kì yij path mi ge piny. Wiy wuö yï döggi pwøj kinni yïn, yï cungi gøn. Yï cungi gøn. Bene yïn a ör jini, bene yïn a nëngi jini ki pyëw, men-a cungi ki gøn. Wiy, wuö, wiya, ji møgani, wiy ge döggi pwøj yïn, kinni ki dyër, yï ba Jwøk ma cungi gen, kì yij path mi ge piny. Yï ba Jwøk ma køny gen. Yï ba Jwøk ma yeb yöö. Wuö yïn a Jwøk nënn. Wiy yï ópwøji gen. Ka wiy law gen ódwöög ya piny, ódwöög ya piny, ki ber ji møg-a rømmi gen. Kinni gïti göggø jini ki gïndøj. Gïn göggø ji møgani. O gïj menani kääl-a mään mal. Kì yethi pädhi gen. Akääl-a kun ri gen. Kun a dängi gen ki jini. Wuö ya kwäj kinni wiy nëngi yïn ki pyëw. Mi dwöll-a piny. Kì rëyi nyingi, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Menani, ba wutung. Men ba wutung mi pädh piny. Men-a pädhi Yëso piny. Wutung men-a kyeli. Ba wutung, men-a ákïdhi Yëso pödhi rïp. Pödhi rïp. Linyi men-a cwöbø kì pödhi en. Linyi menani ákääl ryäg me dwøng köme. Ji käl en, ji kïdhe pödhi møg. O linyi menani, ci bede ba linyi mi law. Yëso kì kenyani kipe okäl. Keny-a áköbbi Yosep wëy wudø kinni, qum wa khudh as-sabiya wa ummahu wahrub ila Misr wa kun hunaka hatta aqula lak, li'anna Herodis muzmi' أن يطلب الصبي ليهلكه. Bënn-a bëëd akääl Yëso, kwøb møg, ge kwøbbe kì cyäng ákyel. Ge ca cigg-a døg kwøb, dicyängtïn, kipe kinni, dicyängtïn, da ji, me nöd, ge ba lajji yïn kì pödhi møg, keløg ge ying pödhi rïp, keløg ge ying Sudan, keløg ge ying Kenya, ge ying Ethiopia, ge ying Uganda, ge ying Kampala, ge ying keny-a keny-a kedhi gen. Ge ying kemø keny-a keny-a gen. Kì kenyani, ba kinni, ángø kïdhi ge kunani. Ge käl-a liny. Ge käl-a liny. Linyi mi law Herodis kenyani, bene en ki re. Adwaddi Yëso näg. Adwaddi Yëso näg en othin. Kì kenyani, ji møg-a käl a ying yethi kemø dicängtïn. A cwøl ge ba lajji yïn dicängtïn. A cwøl ge ba näthi yïn dicängtïn. Jini, käjj-a bëëd gen nan, ge bëëd ka göjji liny mi law. De Yëso ca ji møg-a ying käjjani ki köbb. Ji møg-a ying a ba lajji yïn, a ba näthi yïn, Yëso ca jini ki köbb. Kinni, wun a nyø yag thønh, møg-a kälø yi mëgg wun. Kipe kinni, wu dwaddi näg ki nying law. Ba kinni, lidhun yia. Lidhun yia. Yëso ca nyø othønh köbb, nyø yag thønh møgani ki köbb kinni, lidhun yia. Men-a yan kì yi paana a nywøl yan, ba kinni kì yi paj menani. Ba ya keda, a ba nyel jal abödh kì yi paj menani. Nyø yag thønh bënn, a ba yëj-a bënn. Ba kinni ge näg. Menani, ba gïn-a ácöb. Yëso, keløg okääl yïn, ci ka yod kinni, bong-a dufa mi køn. Bong yäjji gen. Yëso, kì yij paj men-a nywøli, bong yäjji gen kì yij paanani. Bong yäjji gen kì yij paj menani. Ni mi kenyi lïngwa, kinni, liny men-a nyäg, áwang, kì sanawat 90 kì Bor. Ci ka kenyi lïngwa kì kwøbb-a kømm. Ba kinni, nyø yag thønh mø gïr-a näg. Nyø yag cwøw mø gïr ge thøw ge näg. O gïjø menani, ágöggi ba kedø kì pädhi ji dicängtïn. Liny men-a lunyi cwöbø kì pödhe, kì wun møg-a pödh. Liny møgani, ba kinni liny menani, othønh mø gïr, nud ma nenø ki ji møg-a nägø kì bøli nying gen. Othønh ma yäng ki mëggi gen. Ka yod en kinni men-a döng-a näg anan. Jammì møgani ba ked kì bëëd othønh. Yëso kì kenyani ca othønh ki köbb. Ca nywøl ki köbb. Møg-a lïng, møg-a bødh. Ba kinni lidhu ya. Yan, ya ca bødh. Ya dwaddi näg yan othin. Lidhu ya, ya dwaddi näg yan othin. Bene gïn-a akwøbbø, apwönyi wa Yëso kì keny-a kedh en, akääl yi tïn, abëëdhe pödhi rïp. Wun dicängtïn, nywøl wun, kì käjj-a bëëd gen nan, käjj-a bëëd wu ki nywøl wun nan. Kwøbbu nywøl wun. Kwøb møgani, gen dhuk, o kïdhi ki be gwøg. Gen dhuk, o kïdhi ki be bëëd. Keny-a nyäg liny ji lïng ki kwøb kinni, yi jallabi dwaddi lidhi kì Kösthi. Ba kinni, ji bënn ge dwaddi cyed kì kenyani. O keløg-a näg gen, ge näg bënn, o keny-a wädhi gen. Ge ólidh kì bwönyø kunni bene gïn, bene cög liny mi gen. Kì kenyani, kwøb møgani, ge bï, ge cïb yi ji ru nyø othønh. Kinni, dhanhø menani, men dhanhø men dwaddi näg yïn. Bene gïn-a kwøbbø dhanhø men yi en. Keløg-a yï bëëd cwøg-a jwan ki kääl. Yï kän yï cøg anan. Kì kenyani, nywøl. Gïjø köbbi gen, ba gïn räj. Men-a dwaddi pädhi kömi gen, ba gïn räj. Men-a pädhi kömi nyimi gen, ba gïn räj. Men-a yij gø bëëd gen, käjj-a bëëd gen a thyew ki cwø rang käjjani. Käjj-a bëëd nywøl kì yij na, ge ba näthi yïn, ge bëëd käjj-a rang gen, yi kemø ge bëëd gen. Jammì møgani bënn ba ngø gwøg gen kì yij pädhi gen. Ba ngø gwøg gen kì yij pädhi gen. Yëso kì keny. Ying-a pödhi rïp. Ábëëd-a pödhi rïp. Pödhi rïp menani, ji ni bëëd ki ngänyun. Ji pödhi rïp. Yëso ákäl ábëëdø yi paanani. Nywøl wun møg-a ying myër møg-a bëëd wun anan. Ka köbbu gen ki ber pödh gen. Wu nyi kööb-a dï ngø ki ber pödh gen? Wu nyi kööb-a dï ki ber pödh gen? Nywøl møg-a ba lajji yïn anan. Á ngø nyi köbbu gen? Á ngø nyi köbbu gen? Ogø kïdhi ki be gwøg dhug meg. Ba gïj me ber gø teg wun oyøl bur cwøk kinni, oköbbe ying wäny. Kääl wa, ba ngø pwöny ge wa? Yëso kì kenyi ni, ba kinni bong yäj gen. Kì paani a pädhi piny. Kipe kinni, nyo yag thønh mø a nëggi paani bënn, ba omur sanatein. Gïti piny. Cyäng a kääl cigg møgani mal. Kinni nang nyo yag thønh kì paani bënn. Ki pac men a cyäg ki paani ni, ba min omur sanatein. Gïti piny. Gïti cyäng ákyel. O thïn a yud cyängni, cyäng a kedhi yag ákedhi ki pil cingi gen. Ge ceg näg ko yag, nyo yag thønh. Men a wun gø ba áryew, gïti nyanyal run gø ba cyäng, cyäng yir a cyäng ákyel. Anäg gen ki pil. Ki nyingi ngø? Ki nyingi law. Kì kenyi ni, gïjø menani köbbi wa kinni nywøl. Da jammì gïr, ma dwaddi cwöb meri ji ki ber gen. Ka ge yiel wa. Ka ge käl wa keny ma yiel wa yi gen. Ni mi keny-a kääl Yëso kenyi ni, a kïdhi pödhi rïp. Keny-a kïdhi pödhi rïp kì kuni ni. Ba keny-a yieli. Ba keny-a yieli ni mi ka bëëd nywøl møg-a ba nazi ni cyängtïn. Ba käjj-a yiel gen. Keløg ge ying käjj UN. Walà keløg ge ying duwöl møg-a kyel käjj ren. Ba käjj-a yiel wëy gen. De ba ngø a köbbi wa gen? Ge köbbi wa kwøbbi dwöög law piny. Walà ge köbbi wa kinni col käjji gen. Ba ngø a köbbi wa gen? Yëso ca kwøbbi kenyi ni, kì kwøbbi dwöög law piny. Cøl, yïge da wör áyøw. Da wör, mø ba wör cøl møg-a ying ød jwøk. O da wör, mø ba wör cøl møg-a nuti yïëy ki Yëso Krïstø wë. Kì yethi wör møg-a nuti cøl møg-a nuti yïëy Yëso ba kinni, yïge da wör, kì yï wör menani, ba kinni cøng gøn. Cøng gøn, ba wïy a jur. Men ba wör ji møg-a nuti yïëy ki Yëso Krïstø wë. O wör ji møg-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Yïge da wör kì yethi wör møgani da kwøb ma kwøb ge thyew. Ba kinni, col käjj, path møge, ba møg wë. Kì kenyi ni, cøl a gööge ba käd-a áyøw. Da cøl mø kööbe kinni, cööge mi gøn ba wïye jur. O da cøl mø kööbe ni kinni col käjj, path møg gen ba møg jwøk. Anan, bene cøl møgani, gen a kääl ji mal møg. Gen a kääl ji møgani ki mal. Nyari ókääli mal, ka yungø. Yöö mi kinni o cöög ócul en. Walà yöö mi kinni en dwöög a løøg piny. Menani, ba gïj me ber gø teg, o bene gïnani en a kømmi Yëso Krïstø wë. Kì kenyi ni. Kinni, keløg law wun, ba dwöögu piny ki røg, ki ber ji møg-a göggu jammì ri ji. Ba kinni wïwu thyew, a yøl jwøk, ngan ying par mal. Ba kinni law gøn, ko dwööge piny, ko ber wun. O wänyi jeg-a kwøbbi kì kwäjji mi wuö kinni ya. Dwöög law piny, ki pa røg wøn, ni kenyi dwöög law piny, ki ber ji møg-a røng ki wøn. Wänyi jwøk ca kwøbbi kì kwøbbi dwöög law piny. Kinni ba gïï piny, me man yïn, keløg law ba dwöögi piny. Lägø, me lägi jwøk me nud ki ber yi bøgøn. Dwöög law piny, ba gïj ákyel, a ba ngïji kì bëëdi ji, møg-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. O ji møg-a ke yi lägi jwøk. Ji møg-a kedhi yi lägi jwøk. Ji møgani, kwøbbi dwöög law piny, ba gïj ákyel, men o kïdhi gen yi lägi jwøk. O ji møg-a cöw ba ke yi lägi jwøk thyew, ba kwøbbi kinni law gøn wu dwöögi piny thyew. Kömi läb di cyängtïn, ji ka be rëb kì käjj-a áyøw. Kömi läb di cyängtïn, bøle, ji ka be rëb kì käjj-a áyøw. Ji órëb kì yij lägi jwøk. Ji áyïëy bënn. Ji áyïëy bënn. Ge órëb kì yij jwøk. O ji møg-a nuti yïëy thyew, ge órëb bënn kì yij mac men-a ólengi yi jwøk. Men-a nyodhe kinni, bøle, ji kedhe be rëb. Kì bang menani, ba gïj me ber gø teg kinni, o yï göög be kwøbbi kinni, o ji räbbin ka ákyel ki jwøk. O ji räbbi gen kì ri Yëso Krïstø wë. Yëso Krïstø wë, yï göög ki ber gwøngani. Kipe kinni ya, keløg yï göög ki ber gïn räj, o yï gwøg gïn räj, ki ber ji ágwøg gïn räj. Ma tyëng-a ji møg-a gøg jammì ri ji bënn, ba kinni kì cyäng ákyel, ácäng-a ge ba räbbi kì kömi piny kenyani. Kì cyäng ákyel. Ba kinni ge oreb e ge ying-a ej, ge oreb kì yij kiw e ge ying-a ej mac. O ji møg-a áyïëy anan, ba kì cyäng ákyel ge oreb e ge ying-a ej läg jwøk. Kì bang menani, reb mi ji ba gïï piny mø ke be cwöb. Bene bëëd kinni, wän jwøk ca kwøb kì yij kwøb reb ji. Tyëng-a áyïëy. Dwaddi bëëd ge ba ji me reb. Wa dwaddi be wa reb kì yij bany kinni wa bong gïn me cwøl-a col käj. Gïjø men-a yïëy wa ba kwøb dwöög law piny. O gøny, o wïy wa jwøk. Jwøk, en a köög kinni wïy gøny en. Dwöög law piny. Dwöög law piny. Kipe law jwøk thyew, o dwöög piny kì beri. Wun a ba laji hin, wun a kømmi ki wu ba nazi hin, wun a ba laji hin. Kì käjj-a di wun anan. Wuöd men-a köbbi yïn, kì bøli kenyani. Ba kinni, lidh gïn-a ácwöb kì yij Yëso Krïstø wë, ábëëd e ba laji kì pödhi Rïp. Meri ge ki Yosep ábëëd e ba laji kì pödhi Rïp. Ki nying ngø, ki nying jal me cwøl-a Herodis. Jalani, en a dwa näg nya nyel-a cwøl-a Yëso Krïstø wë. Ba nying ngø, ba nying law. O bene gïj menani, en nud di cyängtïn, a tayi ji. Á ngø ágwøg wun kì yij møgani, ba kinni, wu dwa dwöög law piny. Men ba gïjø men-a pwöny wa yi Yëso kì kenyani, kì yij kwøbbi dwöög law piny. Kì yij kwøbbi gïn-a ácwöb kì yij bëëd gøn e ba laji kì yij pödhi Rïp. Pwönyi nywøl møg-a ba laji hin di cyängtïn. Kinni jamm-a áwïy gen, o ge bëëd ge ba laji hin. Ji møg-a ba, ji ni gen a bëëd ba yöö men-a bëëd ge ba laji hin di cyängtïn. Ba kinni Yëso dwaddi köbbi ji møgani bënn kinni, lidhu ya. Lidhu ya. Lidhu ya. Ya bëëd ya ba laji ki göjji law, ki nyingi law, kì pödhi Rïp. De gïn-a ágwøg yan, ba kinni, lawa ádwöög-a piny kì bër jini. Keløg gïj menani ko gwøg wa yøl bur jwøk. Keløg lawa ko dwöög-a piny. Gïn-a cub ba ngø? Ba kinni nywøl møgani, ge ceg-a kääl wa mal kì yij kejj pyëw. Jamm-a dwaddi göög gen a rijji bënn, jammì ni ceg-a kääl wa, ge ceg-a kïdhi ge yethi rum gen. O ge ca bëëd ge ba ji dhuk meg, me nene kinni, ge ódøng-a wen ngø. O cingi ge kïdhi ge ka dïïd, o cingi ge kïdhi ge pal. O ge ceg-a kinni, o käjji gen lunyi ge ge col. Men ba gïj men-a cuggi bënn, keløg ba ba göög ba kwøbbi kinni, o nywøl ge kääl mal, o law ge dwöög piny. Pwönyi ri ki dwöög law piny, o nyari thyew odïdø kì yï ki dwöög law piny. O wädi odïdø yï ki dwöög law piny. Ci wa ka yod kì gïn-a ácwöb kì bëëd mi nyel-a cwøl-a Musas. Musa ápwönyi ma yï køn. Ge ki wïyi køn. Kì men-a yïn ki ri, yï gwen-a nam. Yïn, yï ceg-a gwen ki nam. Yï di ceg-a cam nyang. Yïn, yï di ceg-a näg yi ji møgani. Ba jamm-a rijji, møg-a göggi, man-a dwa göggi, ki møg-a göggi nyi wän. Ki ya, ki rïj mi gen, jammì møgani gen a päng yij køn. O keny-a døngi ceth, áyuden a jammì ni gen a göög. Áyuden a jammì ni gen a göög ceth. Jur gen oman, go nying go gud. Á ngø ágwøge cäng ákyel? Ba kinni wä pödhi Rïp na gen. Ka wä pödhi Rïp gø kunye ket. Meni ba ngø, ba kwøbbi kinni, yöö men-a ákääl Musa mal. Ákääl mal ka yöö kinni, bong gïn mi cwøl-a ákwøbbi dwöög law piny. Ákääl mal ka ba kwøbbi col kejji. Col kejji gø menani, ádøg á ngø, á ngø ánywøl gïni, á ngø ánywøl yi col kejji gø menani? Col kejji gø menani, ba kinni, wä rïp, en a ba ngäd män gøn. Pathi jang rïp, pathi räär rïp, pathi gøl rïp. Pathi tye, ngan-a ba wä rïp, en a kwany Musa a yøl ngäd män gøn. Gïjø menani en a göög dicängtïn. Jur møg gen ádäg. Møg-a nyäg gen. Jur møgani, á ngø a bï mal kì rum gen, kì beri gen. Rum møgani, ge bï mal, ka ji ceg-a, ge ca yï gen nen, ken ge ba tyëng mään, jur bënn ceg-a kwany ken en a ba ngäd mään mee. Keløg da dhanhø dwadh thøø, ba kinni jur ni dhøøj thøø. Kì kenyani, yöö men, pathi yöö mi dwöög law piny. Yöö mi dwöög law piny, ba kinni nyari, gwadi, pwönyin, kinni law gøn odwöög piny kidi. Yï gø dwöög piny kidi. Yëso en a nyudhi yïn. Kì men-a Yëso Krïstø wë. Yëso Krïstø wë áyïëy yïn. Ábëëd ba läji. Ábëëd a pödhi mëgg, ábëëd a dwaddi näg. Á ngø ágwøge ki bër jini? Ma kinni law gø odwöög piny ki bër jini. Law gøn ádwööge piny ki bër ji møgani. Yïn a ba läji dicyäng, cwøli ba läji. Yïn a cwøli ba näädhi dicyäng. Á ngø ágwøg yïn? Yï ógwøg gïj men-a akwøbbø Yëso? Walà yï ógwøg gïn-a akwøbbø yi jur wun? Á ngø ógwøg yïn? Wuö, yïn a Yëso Krïstø wë. Bong dhanhø kì kömi piny kenyani, me lwängi dwöög law gø piny ki tegø gøn. Bene bang menani aköbbi cøl kinni døkej. Bong dhanhø me nud. Da yïn kiri yïn a Jwøk. Yïn a yï kwäjji yan kì bøli kenyani. Kinni dhanhø menani wuö wïya. Men-a law gøn ádhöl dwöög yöö piny en. Ya kwäjji ki bër gøn wuö wïya. Kinni wiy nyudhi yïn. Kinni bene yïn, yï kedi onëngi ki pyëw. Yï kedi onëngi ki lwäng. Men-a dwöög a law gø piny. Bong dhanhø me ked, bong jwøk meg. Bong pwönyi me ked. Me cuggi wiy, o law gø dwöög piny, da yïn yï kedi. Yïn obï, onëngi ki pyëw. Men-a dwöög a law gø piny. Kì bang menani wuö Jwøk. Ya cïb pyëw men cingi. Ya cïb pyëw men cingi. Jamm-a ba jamm-a orang bënn. Jamm-a ba kedi kì pyëw gø møg bënn. Bal bënn møg-a ying dël gø kööb anan kinni bal møgani. Ma ka lidh gøn, cing gøn ba ngøl, tyel gøn ngøl da kedi re. Kenani, päddi en gïn räj men-a ágöggi. Kedi menani, päddi en gïn räj men-a ágöggi. Kenani, wiy en orum kinni dwaddi col kej gøn. Á men oyieli. Á men oyieli kì kej pyëw men. Á men oyieli kì cingi rum møgani møg-a kööb kì kwøbbi kinni col kej gø en. Yïn a Yëso Krïstø wë. Ya kwäjji ki bër gøn. Ya kwäjji wuö wïya ki bër läji yïn bënn kì kejji di gen. Wuö wïya, ba yïn kedi onëng gen ki pyëw mi dwöög law piny. Ka law gen odwöög piny, ka ge odøøg be kwäj. Ka kwøbb-a kwøbbi ceth kì wänyi mi kinni kwäjji wun ki bër ji møg-a nyöggi gujamari ji. Møg-a nyiman wun. Kwøb møgani, gø obed gen, ka gø gwøg gen, ka obed ba gïï piny me gwøg gen kì kwäjji mi kì cyäng bënn. Ji møg-a kwan-a yethi pëthi gen. A nying gïn ngänyi gen kì yethi pëthi gen. Kì men-a nget. Ágöggi yan ki gïn räj. Ji møgani, ge odøg be kwäjji ki bër jini, ka law gøn odwöög piny ki bër jini. Ka ji møgani ócïb ge cingi. Kipe kinni bene yïn, awil pëthi ji. Yïn, awil rumi ji. Ya kwäj wuö wïya ki bøli keny. Kinni pyëw men, a ba lwängi dwöög law piny en. Wuö, wëy møg, ya köbbi wun kinni bï wäg kì pyëw men kì rëyi nyingi Yëso Krïstø wë. Kedhi wun kì wäg, bï wäg kì yij rum dhanhø men kì rëyi nyingi Yëso Krïstø wë. Wuö, ba yïn a ngänyi gen. Ji mø kì kelli gen anan. Ji møg-a law gøn ódwöög piny ki bër gïn. Jini ge thyew gum thøø. Law gøn ódwöög piny gïn anan. Ki bër ji mum thøø thyew. Kì bang-a bëëd kinni jagg-a wëy møg-a ákïddi kinni lawi ko dwöögi piny. Wuö wïya, ya kwäjji ki bër gøn. Kinni wiy wang óyieb yïn. Wiy wang óyieb yïn Yëso Krïstø wë. Yïn a jwøk nen, yïn a köbbi wøn. Kinni wøn a dwaddi yïn o wø kwäjji wøn. Yïn, yï dwaddi wøn. Dhanhø men, men-a ágöggi ki gïn räj. Bene en a ji ki köbbi. Kinni en a kwäjji ki bër dhanhø men-a ágöggi gïn räj. Wuö ya kwäjji. Kinni wiy møgani, kwøb møgani. Gamm pyëw gøn. Gamm pyëw nyari men. Gamm pyëw wäni men. Kwøb møg-a ágwøb yïn kì wäthi na árïw, a kööb yïn kinni, wuö, dwöl-a piny ki ba órøg mi gen, ama gïn-a ágwøg gen kucci gen. Kwøb møgani, a kwøb yïn, e a lath kar nudd-a piny, cinggi da pil, cinggi da tøng gen, e tøng gen yï ge da remi. Kwøb ni kwøb yïn kì bøl kenyani, e ji ca yï ki gag. Ji møgani ge óneni ki wangi, e ge ca yï gwat. Wuö, ya kwäj, kinni wiy nying nyigi møg yiebø yïn. Ni mi ka kwäjji en atin, wuö jwøk, kiber ji møg-a nudd gøg, kì yij pädhi pig ki piny. Wuö yan a kwäjji en, kì bøl kenyani, kiber lajiin, kì naziin, wuö jwøk, kinni wiy pädhi gen, ki dyër, nëngi yïn ki pyëw mi dwöög law piny. Kipe kinni dwöög law piny, en odwöög gen kac gen. En odwöög gen, o ge pëggi ka ákyel. En okääl lwööb, e dwöög law piny. Bong gïn me kääl lwööb, bong gïn me kääl lwööb, da dwöög law piny ket, en a okääl lwööb. Kì bang mani ya kwäj wuö jwøk, kiber pyëw men wuö jwøk. Men-a dhali dwöög law gø piny en, wuö, wiy yï óbï, o pyëw menani jagø yïn, wuö jwøk. Ama cög-a árum tøg-a yï kì wäthi na árïw. Cög-a árum yïn ki tøg kì wäthi na árïw. Wuö, bong cög këëdi me tøg. Ama cög-a árum tøg-a yï kì wäthi na árïw. Remi árum dëm. Bong rem me dwaddi këëd kinni ódëm. Da remi këëd en árum ódëm kì wäthi na árïw. Wuö ya kwäj kì bøl kenyani, kinni wiy nyigi møg, ge lïdhi gen yi rem mi menani. Wiy nyigi møg ni, møg-a cwølli gen kinni ge ba Christian. Wuö wïya, wiy ge lïdhi gen gïn-a ágwøg yïn ama ba gwed kì wäny kinni, lïdhi wøn, yïn a jang yïëy mi wøn. Yïn a köög kì wäny kinni lïdhi wø yï, iltafitu ilayya wa akhlusu. Wuö wïya yïn a köög kinni lïdhi wø yï. Wiy nyigi møg bënn, møg-a a yï ge a nywäg ya kenyani. Wiy ge lïdhi ge yï, yïn a bëëd yï ba läji. Wuö Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, ama bene yïn, o kedh ba gwøg møgani, kì bëëdhi ji møg-a bëëd ge kwäjji en. Ama yïn a ngäny kwan gen, o yïn a ngäny bëëd gen, o yïn a ngäny jamm-a göggi gen, wuö wïya. Pwøj ba møgí, pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi kipe nywäg mi dicäng men. Dhanhø men olïng wööd menani, o kedh olïng wööd menani, wuö jwøk ya kwäjji kinni wiy dhanhø menani, pyëw gøn óyieb yïn, ka wiy law gøn ódwööge piny, ki ber ji møg-a göggi jammì árøji. Kipe kì ókedhi kengi dhuk meg, o pëëdi kì kengi ya, kinni law gø ódwöög piny ki ber ji møg-a røngi en. Onudi, onudi. Wuö, ya kwäjji, ki ber nyigi, møg-a ábëëd gen nudd ki yan kì lany kenyani. Wuö, ya kwäjji, ki ber gen kinni, wiy wööd men-a yij gøn óyieb yïn kì yij pädhi gen. Wiy yï ókööb kì yij pädhi gen. Keløg da dhanhø kì kelli gen me ngänyø yïn kinni law gøn ódwööge piny. Wuö jwøk, wiy ókööbø yïn kinni law yïn ódwöög piny kì yij gïn. Wiy yï ókööb kì yij pyëw gøn. Ka wiy óyod en kì yij kwäjji mi gøn. Óyod en kinni en ákwäj. Ki kwäjji mi dwöög law piny ki dyër. E ca gïnni ki wang. Wuö wïya. Ya kwäjji wuö jwøk. Ya kwäjji ki ber nyigi bënn. Møg-a nyi muuj wø kït mi gen kipe kinni o ge lïngi ki wööd mi. Men-a nyi mëggi yan. Wuö jwøk. Wiy gø kwäy yïn. Ka wiy gwøg men-a ácïbi ki ber ki thyew. O gwøg gen, kì kenyani kende gen. O nyingi ólej, ama yï köög kinni, i be nyi wiy yïn. I be nyi wiy yïn, e bong dhanhø mø kööbø ki beri. Wiy gø bëëd ki ba ji, mi ki göög yïn, kì kenyani gen. Kì rëëy nyingi, yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Pwøj ba mø jwøk, ka dhwøng ba mi gøn, gyëdhi jwøk bëëd wun, o jwøk wu gø ge istakhdamo, o gïn dwaddi en opädhi ni mi ka dwaddi gøn, kì yij bëëd mi wun, kì rëëy nyingi Yëso Krïstø wë. Wø yïddi kì cäng meg, kì ri teg me. Amen.